الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъ киназего хӀакъаб хӀакъаблъун бихьизе, гьелда нахърилълъине, батӀуаб батӀуаблъун бихьизе, гьелдаса рикӀкӀалъе тавфикъ гьабеги. Нилъеца жакъа нилъеде тӀаде щвараб моцӀ буго ШагӀбан моцӀ, цинги ал хириял моцӀазул Ражаб нилъеда тӀаса анаха, тӀаде щвана ШагӀбан моцӀ, жеги буго Рамазан моцӀ. Гьанже ШагӀбаналъул ракӀалде щвеялъе букӀине, гьавда хурхун гьалъул хиралъиялъул, гьавда жаниб кӀал кквеялъул кинаб хиралъи бугеб, гьелъуда бицен гьабила. Жинда разилъай ГӀайшайдасан бицараб аварагас, гӀалейхиссалату вассалам, хӀадис буго. Гьел ГӀайшатица абулебго, жинда разилъай, жидедайила авараг, гӀалейхиссалату вассалам, вихьуанила кӀал кколевха, гӀемер кӀал кколев, нижеца, хӀатта жидеца абуанила аварагас кӀалго биччаларилан. Гьединго жидеда авараг, гӀалейхиссалату вассалам, вихьуанила кӀал биччанха, гӀемер кӀал биччан, жидеда ракӀалда ккуанила дос гьедин, аварагас гьедин гӀемер кӀалго ккуарин абун. Цинги хадубги абулебго: «وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر قط إلا شهر رمضان». Дида цониги нухалъ вихьичӀо авараг, гӀалейхиссалату вассалам, жинца камил гьабун, тӀубарабго моцӀалъ кӀал кколев Рамазан моцӀалъ гурого, цинги хутӀарав моцӀазулги бищун гӀемерисеб кӀал аварагас, гӀалейхиссалату вассалам, ШагӀбаналъул кколаанила. Гьединго цоги хӀадисалда ГӀайшаца абулебго, цоги хӀадисалда бицен буго, дов аварагас гьикъулебго, жинда ила мун, авараг, гӀалейхиссалату вассалам, вихьулаха аб ШагӀбаналъул гӀемер кӀал кколевлъун. Ай цогиязул ккуареб кӀал гьанир гӀемер гьарулевлъун вихьулила. Аварагас абулебго, гӀалейхиссалату вассалам, ГӀайшатихъ вунсун, гьеб бугила моцӀ, жинда жаниб цинги дов ГӀизраил малаикасе хъвалелха дов хадуб бачӀунеб соналъ, хадусеб соналъ хвезе ругелщинал чагӀазул цӀарал, цинги дол доб ШагӀбан моцӀалъ хъвалила. Жиндеги бокьун бугин абуа аварагас, гӀалейхиссалату вассалам, жиндир цӀар доба хъвазе, цин жив кӀалги ккун вукӀаго. Нилъеда лъала кида къадги щивасун нилъер исана ШагӀбан бачӀани, метерисе ШагӀбанавде нилъ я чӀаго рукӀина, я рукӀинаро, хадусеб соналъ бачӀани, хадуселъ я рукӀина, я рукӀинаро, гьелъ цин щибаб ШагӀбанавда жаниб гьедин чи, холев чиясул цӀар гьедин хъвалила, цинги гьеб мехалъ жиндиеги бокьун бугила жиндир цӀар, цинги кӀалги ккун гьединаллъун хъвазе. Гьелдаго релълъараб цоги хӀадисалда абулебго: «لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم في شهر بعد رمضان أكثر من صيامه في شعبان». Авараг, гӀалейхиссалату вассалам, вукӀинчӀо Рамазан моцӀалдаса хадув бищун гӀемер кӀал кколев ШагӀбан моцӀалъ гӀадин, ай гьенир гӀемер кколаан аварагас кӀал. Гьеб аварагас гьикъараб мехалъ бищун хириял кӀал щал абун, щал кӀал абун, аварагас абулебго, ШагӀбан моцӀалъ кӀал кквей ругила, Рамазан моцӀ кӀодо гьабун, ай Рамазан моцӀалде хӀадурлъи гьабун. Нилъеда лъала цересел моцӀал, Ражаб моцӀ, ШагӀбан моцӀ, гьел руго нилъее Рамазан моцӀалде хӀадурлъи гьабизе ругел моцӀал. Цинги Рамазан моцӀалъ цин тӀуранго гӀибадаталде руссун, цинги гӀибадат гьабизе, Аллагьасе гӀибадат гьабизе букӀине. Доб Рамазан моцӀалда аварагас абулебго, гӀалейхиссалату вассалам, ШагӀбан моцӀ, ШагӀбанин абун доде цӀар теялъе гӀилла бугила, доб ШагӀбан моцӀ, дода жаниб гӀемерал лъикӀлъи Аллагьас, жиндир вагъзазеха гӀемерал лъикӀлъи жинда жаниб кьолеб моцӀ бугила доб. Цин Рамазан моцӀалде Рамазанин абулила, доб мунагьал, доб моцӀалда жаниб мунагьал чурулеб моцӀ доб букӀиналъ. Аллагьас, ТӀадегӀанав Аллагьас, моцӀал 12 моцӀ буго, хайб 12-ябго моцӀалдаса Аллагьас тӀаса бищанила Ражабги, ШагӀбанги, Рамазанги, цинги МухӀаррам моцӀги. Цинги гьезда гъорлъаги ШагӀбан тӀаса бищанила Аллагьас, гьебги гьабунила аварагасул, гӀалейхиссалату вассалам, моцӀлъун. Ай ШагӀбан моцӀ гьеб ккола аварагасул моцӀ, Ражабалде абула Аллагьасул моцӀ, ШагӀбаналде абула аварагасул моцӀ, цинги Рамазаналде абула аварагасул, гӀалейхиссалату вассалам, умматалъе моцӀ абун. Цин ШагӀбан моцӀ тӀаса бищана, цин авараг, гӀалейхиссалату вассалам, киналниги аварагзабазда гьоркьов хирияв вуге гӀадинан, гьединго ШагӀбан моцӀалъеги хиралъи бугила цогияв моцӀ, киналго моцӀазда гьоркьоб. «شعبان شهري», ШагӀбан гьеб дир моцӀ бугин абуабго аварагас, «ورجب شهر الله», Ражаб моцӀ Аллагьасул моцӀ бугила, «ورمضان شهر أمتي», Рамазан гьеб дир умматалъул моцӀ буго. ШагӀбан гьеб буго жинца мунагьал чуризарулеб моцӀ, «ورمضان هو المطهر», Рамазан моцӀ гьеб жинца вагъзал ай рацӀцӀад гьарулеб моцӀ буго. Гьанже аварагас цоги хӀадисалда абуабго, гьабги нилъеца кӀвар кьезе кколеб хӀадис буго: ШагӀбан гьеб бугила моцӀ Ражабалдаги Рамазаналдаги гьоркьоб бугеб. Цинги гӀадамалги жиндаса гӀемерисел гъафуллъулеб. Ай лъабабго моцӀ тӀаде щвараб мехалъ байбихьула нилъеца Ражаб моцӀалъ кӀал кквезеги байбихьула, цинги гьоркьоб букӀунеб ШагӀбан моцӀ, доб цо тохго ине рес букӀуна. Цинги гьеб моцӀалда жанин абулебго аварагас, гӀалейхиссалату вассалам, вагъзазул, киналго вагъзазул гӀамалал Аллагьасде рорхулила, ай дос гьаруравщинал гӀамалал рорхулила. Жинде فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم, аварагасги абулебго, жинде бокьун бугила жиндир гӀамалал, ай зобалазе рорхизеха, Аллагьасда рихьизе, дун кӀал ккунги вукӀаго. Гьел цинги Рамазан, ШагӀбан моцӀ нилъеде тӀаде щвараб гьанжин жинда жанир ругеб, цинги гӀибадат гьабун, хасго кӀалал ккун, чӀаго гьабизе, цинги Рамазаналде хӀадурлъи гьабун, чӀаго гьабизе нилъеда рекъараб букӀуна. Гьеб ШагӀбан моцӀ бугин хъвалебго щуго хӀарп бугилеб, ШагӀбан абураб рагӀиялда жаниб щуго хӀарп бугила, гьелъул магӀна гьебгила, Аллагьасе моцӀ щвараб мехалъ, ай вагъзазе нилъее кьолеб хиралъиги, цин тӀадегӀанлъиги, лъикӀлъиги, цоцадехун улфат, ай ракӀгъиги, цин нурги, гьел киналго жал ругила Аллагьас цин вагъзазе кьолеб гьеб моцӀалда жаниб. Гьеб моцӀ буго, ай ШагӀбан моцӀ буго, моцӀ жинда жанир лъикӀлъабазе каваби рагьулел, ай лъикӀлъаби жинда жанир гӀемераб моцӀ, жинда жанир баракатал рещтӀунеб моцӀ, жинда жанир мунагьал, хатӀаби толеб моцӀ, жинда жанир цинги квешлъаби чурулеб моцӀ. Ва цинги жинда жанир гьединго аварагасде, гӀалейхиссалату вассалам, гӀемер салат битӀулеб моцӀги. Гьанже хадубги хъвалебго, гьав дов гӀакъилав, цинги пикру гьабулев, цӀодорав муъминчиясе рекъараб буго, гьале гьаб моцӀ гьадаса гъафуллъичӀого вукӀине, ай гьадаса кӀвараб пайда босизе. Гьеб моцӀалда жаниб жинца хӀадурлъи гьабизе, Рамазан моцӀалда дандчӀвай гьабизе, кин мунагьадаса вацӀцӀалъун, тавбу гьабун, цере аравщинал жинхъанго ккараб квешлъаби дозаса тавбу гьабун, гьабичӀогун борчӀараб, доб гьабизе стараться гьабун лъикӀлъаби, гьедин Аллагьасде хӀелун, ай ШагӀбан моцӀалда жанив, гьедин доб Рамазан моцӀалде хӀадурлъи гьабизе рекъарабгила, цинги щивав чиясда алаб ШагӀбан моцӀалда жанив. Гьанже нилъер букӀуна Ражаб моцӀ, уже доб нилъехъа анаха доб. Доба нилъеда гьабун бажарараб жо доба нилъеца гьабуа, гьабун ана доб. Гьанже нилъеде тӀаде щвараб моцӀ буго ШагӀбан моцӀ. Чияс пикру гьабулаха, дица щиб жо гьабураб, щиб жо дихъан борчӀун ккараб. Мисалалъ босун, цо чиясул мунагь букӀине рес буго, тезеги гъосие бокьун бугеб, тунги бахъунаругун бугеб, цинги живго мунагь букӀиналъеги мукӀурлъун вугев, чанги чи вукӀунелъул мунагь гьабулев, дов мунагьудасаги вохулев, цинги дов цо мунагьлъунго бихьуарев, жинцаго гьабулеб мунагь цо кӀудияб жолъун, цо рекламировать гьабизе гӀадин гьедин бихьулевги вукӀунелъул чи, Аллагьас гьединаздаса нилъ ругейги. Цин жиндицаго гьабураб мунагьги бичӀчӀунев, гъоб тезеги бокьарав чи вукӀуна. Амма гъоб бажарулев гьечӀоха. Гьеле гьесги къвакӀараб, цин щулияб ниятги гьабила, цинги дов мунагь тезе стараться гьавила, и Рамазаналде щвелде цинги хӀадурлъиги гьабила. Шамнаха нилъер рахъалъан الحركة، البركة في الحركة букӀуна, баракат рагъа-рачариялда жаниб букӀунила, цинги бусурманчи стараться гьавунахъа, дос стараниялда жаниб хӀасил ккечӀогонги букӀунаро хӀас. Нилъер рахъалъан цо шура-хъури букӀун, Аллагьас нилъеда данчӀвайги гьабуа. Гьанже чиясе мунагь тезе бокьун букӀунахъа, досу дов мунагь теялъе сабаб хӀалтӀизарилха кӀвара хӀалалъ. Мисалалъ босун, квешаб гьудул-гьамагълъи бугоанха, квешаб гьудул-гьамагълъиялъе насихӀат гьарила. НасихӀат гьарунги тов гьечӀоан, гъозаса живго ватӀа чӀун, жиндего цӀодорлъи гьабила. Цоги жив рунлъараб, мисалалъ босун, чиясул кӀинеби гьодобги унти буго чиясул, сигарет цӀай букӀа, цин гӀаракъи гьекъей букӀа, доб буго досдаги Аллагьасдаги гьоркьобги мунагь буго доб жоха. Цинги доб тезеги чанги цониги чияс вохуца хок моб цӀазе цӀаларо, цинги гьаб хӀалалаб бацӀцӀадаб жобгин гӀаракъи гьекъолев чиги, къан тамаша хеднав чи вукӀуне ватани, чиясда лъава доб жинца гьабуагун квешаб жо букӀин, доб тезе къасги досу букӀуна. Цинги гьелелъиеги щулияб ниятги гьабила, гьеб тезеги букӀине, цинги гьедин Рамазаналда данчӀваявзеги букӀине. Гьедин нилъер щулияб ният букӀуни, Аллагьас кумек гьабичӀогун товаро. Доб араб къо, гьанже араб къо гьеб бугила инсанасе вагӀза. Цинги жакъа къо, нилъ жинда жаниргеб къо гьеб бугила чиясе гъанима, ай жиндасан пайда босулеб къо. Метер бачӀунеб къо гьеб буго я бачӀунеб, я бачӀунареб къоха. Нилъ я хвезе гьеб къо щвелде, яги цоги жо букӀуна. Доб точно лъавареб жо буго. Гьелъ араб къоялдаса вагӀза кин босулеб? Араб къоялдасан вагӀза босула, доба гьабизе рес букӀараб нилъехъан гьабичӀогун хутӀараб лъикӀлъи гьа жакъа къоялъ гьабун. Сон ракӀ бухӀараб жо жакъа, сон ракӀ бухӀараб нилъехъан ккараб мунагь жакъа къоялъ гьабичӀогун тун. Цинги гьедин жакъа къоялъ пайда босула сон аравдасан вагӀзаги босун. Метерисеб къо Аллагьас кьунаха, метерисеб къоялъги пайда босилаха, жакъа борчӀун араб метерги пайда босилавдаса, метерисеб къо кьунаха, цинги гьединго щибаб къоялъ такрарлъунха. Гьедин щибаб къоялъ нилъ-нилъеда тӀад хӀалтӀила рукӀунаха, тӀабигӀатги берцинлъула, цинги гӀамал-хасиятги лъикӀаб букӀуна, Аллагь разилъиги нилъее щола. Гьанже моцӀалги лъабго моцӀ, Ражаб, Ражаб моцӀ ана, гьанже доба дом нилъее тӀасияб сон щвезегӀан Аллагьас гӀумру кьуматани, гьел, гьемиял гурони нилъее щоларо. Рамазан моцӀ жеги балагьун чӀараб моцӀ буго, а ШагӀбан моцӀ буго нилъеде тӀаде щвараб моцӀ. Ражабалъулъ борчӀун ккараб, доде тӀачӀиги гьабун, доб гьаниб биччан гуртӀизе стараться-ги гьарун, гьедин Рамазан моцӀалде хӀадурлъизе стараться гьаризе Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги. Гьанже ахир абун аварагасухъ, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго: «اغتنم خمسا قبل خمس», дуца щуго жоялдаса пайда босе, цоги щуго жо тӀаде бачӀинелде. Дурго гӀолохъанлъиялдаса дуца пайда босе, херлъи тӀаде бачӀинелде. Лъедалъав гӀолохъана заман буго, къуватги бугеб, цинги чанго батӀа херлъи тӀаде бачӀараб мехалъ гьабизе кӀвареб гӀибадат жинда жаниб гьабизеги кӀолеб, гьединаб заман буго нилъер гӀолохъана заман. Гьелъин мун гӀолохъанго вукӀаго, дудаго гьабизе кӀолел лъикӀлъи дуца гьабейила, херлъараб мехалъ ракӀбухӀей жо тоге. «وصحتك قبل سقمك», дуца гьединго пайда босе, дурго сахлъиялдаса унти тӀаде бачӀинелде. Сах-саламат вугев мехалъ чияс гӀемер жвабизе кӀола, гӀибадатги кӀола, лъикӀа гӀамалги кӀола, унтараб мехалъ дозул цо час нахъеги уна. Щай унтарав чияс сахас гӀадин жвабизе кӀоларо. Гьелъ дуе Аллагьас кьураб нигӀмат сахлъи, гьелдасан дуца пайда босе унти бачӀинелде. «وغناك قبل فقرك», дурго бечелъиялдасаги дуца пайда босе, мискинлъи тӀаде бачӀинелде. Доб боцӀиялъул, бечелъиялъул мисал бачуна, хадуб тӀахьазда хъван букӀуна долъул мисалгила, рагӀдуялъул мисал, рагӀду нилъеда лъала жакъа букӀуна, рагӀду цин унти мачӀун букӀун жобго рагӀду. Гьединго цоясухъе кьураб боцӀи-малалъул мисалгила хӀалтӀизабизеха, мун хазяин гуреб жоха, жакъа духъ букӀунеб метер нахъе унеб. Цинги боцӀи-мал гьединаб жобго, цин бечелъиги инсанасе Аллагьас кьураб нигӀмат буго, доб Аллагьас кьураб мехалъ, доб нахъе инелде, факъирлъи дуде тӀаде бачӀинелде, кьураб бечелъиялдасанги дуца кӀвараб пайда босейила. «وفراغك قبل شغلك», дуца дур чӀобогояб, ай, свободный заманалдасанги пайда босе, цинги дур цин шугълаби, хӀалтӀи, иш гӀемерлъилалдеха. ХӀалтӀи, иш кин букӀуна, мисалалъе босун, гӀолохъанчи жеги рукъалде вуссинчӀев. Дов ургъелги чи вукӀунаро довха, досул эбел-инсуца хьихьунги вукӀуна, дов рукъалде вуссарав, цин хӀалтӀи пиша гӀемерлъарав чи гӀадин вукӀунаро дов. Цинги досул свободный заманги гӀемер букӀуна. А щияв чиясул букӀуна свободный заман хат цоги чиясе данде ккун. Цинги чияс гьелеб жиндирго свободный заманалдасан пайда босейила. Гьанже чӀужуги ячараб мехалъ, магӀишаталъ вахъинеги ккараб мехалъ, доб свободный заманги тӀагӀараб мехалъ, гьеб мехалъ дос пайда босуларелъул хадуб дос, гьелъ дуе Аллагьас кьураб заман, гьелдаса дуца пайда босейила. «وحياتك قبل موتك», гьединго дуца пайда босейила дур чӀаголъиялдаса хвел бачӀинелде цебе. Гьаб жеги гьаб нилъер чиясул бугеб жобго, доб нилъее пайда буго щибаб цӀале хӀухьелги, добги багьа тӀадегӀанаб жо буго, нилъеца къимат гьабун гуртӀи гурони, цинги цохӀо нухалъги Аллагь рехсезе, хун хадусалъ нахъе чӀаголъизе, дов чиясе бокьулеб гьединаб, цинги багьа тӀадегӀанаб жо буго чиясул хӀухьелха, цинги гьелелдасан пайда босизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Щай нилъ чӀагоги руго, чӀаголъиялдасан пайда босе Аллагьас нилъее ресалги кьун руго, тавбу гьабулесе тавбу гьабизе, лъикӀ гӀамал гьабулесе лъикӀ гӀамал гьабизе, гӀадамазе пайда гьабизе бокьарасе гӀадамазе пайда гьабизе, ай нилъее ресал Аллагьас кьун руго. Гьанже Аллагьас нилъее гьаб моцӀ чӀаго гьабизеги, лъикӀ гӀамал гӀемер гьаб моцӀалда жанир гьаризеги, цоцазе кумек-квербакъи гьабулеллъун рукӀинеги тавфикъ гьабеги. Цинги Рамазан моцӀалдеги Аллагьас нилъее гӀумруги кьеги. Гьеб Рамазан моцӀ цинги гьединго гӀибадаталда бачинеги Аллагьас тавфикъ гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.